ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓟꓳꓼ ꓮ ꓟꓶ ꓝꓮꓲ ꓡꓯꓼ ꓫꓵꓹ ꓓꓳ ꓝꓸ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓡꓯ ꓟꓳꓼ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓟ ꓢꓴ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓟꓳꓸ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓢꓯꓸ ꓚꓵꓹ ꓢꓳ ꓟ꓾ ꓮꓽ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓢꓴ ꓗꓷ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓞꓲ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓟꓳꓼ ꓢꓳ ꓗꓷ ꓪ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓬꓲ ꓟꓳꓸ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓢꓯꓸ ꓚꓵꓹ ꓢꓳ ꓓꓴ ꓮꓽ ꓔꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓟꓳꓼ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓛꓲ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓗꓽ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ꓿ ꓕꓲ ꓞꓲ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓖꓪ ꓢꓳ ꓓꓳ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓞꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓚꓳꓹ ꓖꓪ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓟꓳꓸ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓣꓳ꓾ ꓬꓲ ꓟꓳꓸ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓪ ꓐꓴ ꓙꓽ ꓐ꓿ ꓮꓽ ꓟꓲ ꓓꓯ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓞꓲ ꓕꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓟꓶ ꓚꓵꓽ ꓔ ꓪ ꓠꓽ ꓕꓲ ꓞꓲ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓖꓪ ꓗꓷ ꓪ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓞꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬꓲꓽ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓟꓳꓼ ꓢꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓡꓯꓹ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓓ-ꓪꓵ ꓠꓬꓲ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓟꓳꓼ ꓕꓲ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓚꓳꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓡ ꓓꓵꓽ ꓡꓴꓽ ꓦ ꓥ ꓟ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓩꓴ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓗꓳꓽ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓐꓵ ꓦ꓾ ꓬꓲ ꓒꓴꓽ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓓꓳꓽ ꓦ ꓟ ꓥ꓾ ꓬꓲ ꓐꓵ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓓꓳꓽ ꓦ꓾ ꓬꓲ ꓗꓳꓹ ꓟꓽ ꓐꓵ ꓦ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓬ ꓤ ꓟꓶ ꓠꓬꓲ ꓐꓳ ꓝꓸ ꓦ ꓥ ꓟ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓓꓳꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓠꓲ ꓣꓳ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓠꓹ ꓥꓪ ꓥꓪ ꓛꓳ ꓥꓪ ꓢ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓢ ꓥꓪ ꓛꓳ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓫꓵ ꓛꓳ ꓥꓪ꓿ ꓪꓴꓸ ꓓꓳꓹ ꓟ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓓꓳꓹ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓓꓵꓽ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓒꓴꓽ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓖꓶ ꓦ꓾ ꓬꓲ ꓗꓳꓽ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓐꓵ ꓦ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓕꓲ ꓚꓳꓹ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓔꓶ ꓦꓴ ꓫꓵꓽ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓢꓯꓼ ꓕꓲ ꓚꓳꓹ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓒꓴꓽ ꓕꓲ ꓟꓳꓸ ꓢꓳꓹ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓙꓽ ꓟꓶ ꓦ꓿ ꓬꓲ ꓒꓴꓽ ꓕꓲ ꓟꓳꓸ ꓢꓳꓹ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓡ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟ ꓠꓬꓲꓽ ꓚꓳꓹ ꓔ ꓪ ꓡ ꓤ ꓠꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓟꓳꓸ ꓗꓷ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲ ꓟꓳꓸ ꓕꓲ ꓞꓲ ꓗ ꓣꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓞꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓬꓲꓽ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓟ ꓠꓽ ꓟ ꓖꓪ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓖꓴ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓟꓽ ꓔꓶ ꓪꓴꓸ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓢꓯꓼ ꓕꓲ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓠꓯꓹ ꓒꓴꓽ ꓕꓲ ꓟꓳꓸ ꓢꓳꓸ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓽ ꓟꓲ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓪ ꓡ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲꓹ ꓒꓴꓽ ꓬꓲ ꓞꓰꓻ ꓟꓽ ꓔꓶ ꓥ ꓑꓳꓸ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓲꓽ ꓢꓲ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓖꓪ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓡ ꓠꓯꓸ ꓟ ꓥ꓿ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓡꓰ ꓐꓱ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓠꓬꓲꓽ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓡꓯ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓬꓲꓽ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓕꓱ ꓬꓲ ꓗꓳꓹ ꓐꓱ ꓡ ꓪ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓗꓳꓹ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓠꓬꓲꓽ ꓗꓳꓹ ꓢ ꓗꓳꓹ ꓥ ꓤ ꓗꓳꓹ ꓐꓱ ꓥ ꓪ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓟ ꓕꓱ ꓠꓬꓲꓽ ꓘꓶꓽ ꓠꓬꓲꓽ ꓘꓶꓽ ꓠꓬꓲꓽ ꓘꓶꓽ ꓠꓬꓲꓽ ꓘꓶꓽ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓥ ꓪ ꓤ ꓕꓱ ꓟ ꓕꓲ ꓚꓳꓹ ꓟ ꓕꓲ ꓟꓳꓸ ꓠꓬꓲꓽ ꓕꓲ ꓟꓳꓸ ꓠꓬꓲꓽ ꓟꓳꓸ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓢ ꓟꓴ ꓡꓲ ꓟꓴ ꓥꓪꓽ ꓟꓴ ꓛꓳ ꓟꓴ ꓫꓵꓽ ꓟꓴ ꓦꓲ ꓟꓴ ꓦꓲ ꓟꓴ ꓗꓷ ꓓꓽ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓔꓲ ꓟ ꓔꓲ ꓞꓰ꓾ ꓔꓲ ꓟ ꓔꓲ ꓞꓰ꓾ ꓔꓲ ꓟ ꓔꓲ ꓞꓰ꓾ ꓔꓲ ꓟ ꓔꓲ ꓞꓰ ꓗꓹ ꓪꓰ ꓫꓵꓽ ꓟꓴ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓬ ꓔꓲ ꓟ ꓗꓷ ꓔꓲ ꓞꓰ ꓔꓲ ꓞꓰ ꓔꓲ ꓞꓰ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓘꓶꓻ ꓔꓲ ꓞꓰ ꓔꓲ ꓞꓰ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓢꓳꓽ ꓠꓽ ꓙ ꓥꓪ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓒꓴꓽ ꓶ ꓟ ꓔꓲ ꓞꓳ ꓪ ꓕꓲ ꓟꓳꓸ ꓥ ꓐꓴ ꓡꓳ ꓠꓬꓲ ꓢꓴ ꓪ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓳꓸ ꓥ ꓐꓴ ꓡꓳ ꓔꓲ ꓞꓰ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓟ ꓬꓲ ꓢ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓥ꓿ ꓢ ꓡꓲ ꓢ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓡꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓚꓬꓹ ꓕꓲ ꓥ ꓐꓲ ꓙꓳ ꓥ꓾ ꓢ ꓡꓲ ꓗꓹ ꓕꓲ ꓗꓹ ꓐꓲ ꓙꓳ ꓥ꓿ ꓢ ꓡꓲ ꓥꓪ ꓢ ꓥꓪ ꓢ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓢ ꓕꓲ꓾ ꓕꓲ ꓗꓳꓹ ꓖꓳ ꓟ ꓥ꓾ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓢ ꓡꓲ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓡꓲ ꓢ ꓠꓬꓲ ꓢ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓕꓲ꓾ ꓮ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓠꓽ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ ꓢ ꓡꓲ ꓥꓪ ꓢ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓢ ꓕꓲ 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 ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓢ ꓡꓲ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓡꓲ ꓢ ꓠꓬꓲ ꓢ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓪꓴꓸ ꓔꓯ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓪ ꓟ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓖꓶ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓠꓲ ꓢ ꓡꓲ ꓥꓪ ꓢ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓢ ꓕꓲ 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 ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓢ ꓡꓲ ꓠꓬꓲ ꓥꓪ ꓡꓲ ꓢ ꓠꓬꓲ ꓢ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓕꓲ꓿ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓕꓲ ꓶ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓘꓶꓽ ꓠꓬꓲ ꓘꓶꓽ ꓥ ꓪꓴꓸ ꓔ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓕꓲ ꓶ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓘꓶꓽ ꓥ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ ꓒꓴꓽ ꓶ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓶ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓟꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓟꓳꓸ ꓟ ꓥ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓖꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓔ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓞꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓗꓸ ꓛꓲ ꓠꓴ ꓠꓬ ꓔꓲ ꓟꓶ ꓫꓸ ꓥ ꓕꓲ ꓞꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬꓲ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓤ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓐꓶꓽ ꓔꓲ ꓕꓶꓻ ꓡ ꓪ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓞꓳꓽ ꓟ ꓔꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓡ ꓪ ꓐꓯ ꓠꓴ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓥ ꓡꓳ ꓬꓲ ꓡꓯ꓿ ꓢꓷꓸ ꓔ ꓣꓳ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓢꓳ ꓬꓲ ꓒꓴꓽ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓟꓳꓸ ꓥ ꓡꓳ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓬ ꓢꓳꓸ ꓐꓹ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓗꓴ ꓓꓴ ꓟ ꓐꓯ ꓗꓴ ꓗꓷ ꓪ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓢꓷꓸ ꓔ ꓣꓳ ꓠꓬꓲꓽ ꓛꓲ ꓢ ꓛꓲ ꓡꓲ ꓛꓲ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓶꓻ ꓕꓲ ꓟꓳꓸ ꓶꓻˍ ꓟ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓕꓳ ꓛꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓙꓳˍ ꓡꓳ ꓟ ꓣꓳ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓥ ꓟ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓟꓳꓸ ꓕꓲ ꓶꓻ ꓶꓻ ꓣꓳ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓙꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓽ ꓛꓲ ꓢ ꓛꓲ ꓡꓲ ꓛꓲ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓟ ꓗꓪ ꓕꓲ ꓟꓳꓸ ꓕꓲ ꓶꓻ ꓶꓻ ꓣꓳ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓐꓯ ꓐꓷ ꓥ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓪꓽ ꓥꓳ ꓗꓷ ꓕꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓶꓻ ꓕꓲ ꓶꓻ ꓠꓽ ꓶꓻ ꓟꓽ ꓠꓸ ꓟ ꓕꓲ ꓶꓻ ꓕꓽ ꓠꓬꓲꓽ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓔ ꓟ ꓥ ꓕꓱ ꓢ ꓡꓲ ꓢ ꓡꓲ ꓥꓪ ꓢ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓶꓻ ꓕꓲ ꓟꓳꓸ ꓪ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓶꓻ ꓟꓽ ꓙꓽ ꓐꓰ ꓪꓽ ꓠꓯꓸ ꓟ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓐꓳ ꓓꓴ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓛꓲ ꓢ ꓛꓲ ꓡꓲ ꓛꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓶꓻ ꓕꓲ ꓟꓳꓸ ꓶꓻ ꓟꓽ ꓙꓽ ꓕꓲ ꓟꓳꓸ ꓕꓲ ꓶꓹ ꓶꓹ ꓙꓵꓹ ꓫꓵꓽ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓛꓳꓼ ꓛꓲ ꓛꓳꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓤꓶꓸ ꓙꓳˍ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓟ꓿ ꓳꓸ ꓟ ꓡꓰ ꓮ ꓟꓶ ꓗꓳꓸ ꓐꓳ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓫꓵꓻ ꓢꓴ ꓔ ꓙꓰ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿